Oh, guten Morgen. Oh, jetzt han i bereits oi Tass Kaffee und drei Tasse Espresso trunke. Und nix. Mein Kreislauf beschleinigt heut Morgen wieder wie e Schneck in der Sahara. Und der Gflügelsalat da, oh, der riecht it bloß nach Fisch, der schmeckt auch so. Den hant se gwieß aus Wasservegel gmacht, aus Möwe oder suscht so ebbes. Die stenket ja manchmal auch nach Fisch und oft auch nach Erdöl. Erdöl, das wie Pech a dene ihre Federe bäppet. Pech, ja, ja. Pech bleibt au oft a mir klebe. Und Glück dagegen, ja, Glück, das perlt a mir meistens ab wie Wasser a so me Lotusblatt. Ja, und das Blöde am Pech ist, dass der Akku vom Pech nie leer wurd, ja, gell? Also, da kenntet sich die Handyentwickler mal e Beispiel dran nehmen. Bei mir am Handy, da wurd der Akku nämlich immer erscht heiß, dann ist er leer. Heiß, ja. Heiß soll's ja am Wochenende auch wieder were, gell? Und Hitz, Hitz in der Nacht, des mag i ja gar itte. Weil da lädt sich ja mein körpereigener Akku auch wieder auf. Ja, aber oi Guts hat die Hitze in der Nacht ja au. Weil die Schnoke, ja, die Schnoke, die versaufet bei mir im Schweiß, bevor sie mich überhaupt steche kennet. Da hilft denen au kein Rettungsschwimmer meh, weil die Rettungsschwimmer bei eis in der Stadt, die noch gut zur Flosse sind, die noch schwimme kennet, ja, die schwimmet bei eis in der Straße Patrouille, weil laufe, laufe kann man bei dere hohe Luftfeuchtigkeit ja sowieso nemme. Da ist dann auch die Luft so nass, da ka ma ja bloß no schwimmen. Da gang ich auch nicht mehr mit dem Hund Gassi, weil der Hund, mein Hund, der kann schwimmen, aber ich halt leider itte, gell? Und ich versuch immer wieder was Neus, um gegen die Hitz anzugange, gell? Aber meischtens vergeblich. Au 's Agucke vo Gruselfilme, so heiße Sommertäg, des verhilft mir nicht zu der erwartete Gänsehaut. It emal, wenn i mir Aufzeichnungen vo der letschte Bundestagsdebatte reinziehe, des bringt gar nix. Da krieg ich auch keine Gänsehaut davon. Und so Bundestagsdebatte, das ist für mi eigentlich 's Gruseligste überhaupt, gell? Aber das bleibt unter uns. Also, ich habe jetzt e ganz neue Idee. Also, bei der nächste Hitzewell, da werd ich mich meiner Haut und meiner Organe entledige. Und falls ihr mi denn uf der Straß sehet, als Skelett, na winket ihr mir eifach zu. Aber i wink it zruck. It weil i unfreindlich be, noi, it dass mir no meine Ärm abfallet, ja. Und ganz so ohne Haut, da bleibt des Pech auch nemme an mir kleben. Das bäppet einfach nicht mehr. Und 's Glück, 's Glück ka a mir au nemme abperle, weil i gar kei Haut meh han. Des heißt au, i ka au kei Gänsehaut meh kriege. Des isch kei Thema meh. Und Schnokestich erscht recht it. Oh Mensch, Gott, das würde, wieso ben i da früher nicht drauf gekommen? Also, das kann jetzt bloß am Koffein liegen, das jetzt wirkt. Ja. 'S wird jetzt aber langsam Zeit. 'S isch 2 Uhr nachmittags, also mein Tag, der beginnt jetzt und Zeit für ein zweites Frühstück. Das heißt, ich wünsche euch alles Gute und dann bis zum nächsten Mal. Tschüss.